Good morning. Hello. Name correct, yeah. This side, no? Yeah. You can sit this side, freshers. Looking for you again, Mister Fresher. Treat. Yeah. Chicken dinner. Chicken dinner. I think he has work today. He went for work. But another guy is there, Justin. Justin. Fresher mo. Shri Joram Maguire, guest of honor, Shri Rajesh Ngiya, special invitees, guest artists, union representative, freshers and everyone present here. I, Mister Shibuko Masano. And I am Sir Noah. We will be your host for the formal session. On behalf of the Poumai Naga Tsüdoumai Union, we are truly honored to welcome you all to the Vedaoyu Niih cum 30th Raising Day, a day that holds deep significance for us as a community. The word Vedaoyu means coming together or confluence, and Niih means festival. Today is not just about coming together. It is a day where we celebrate our identity, reconnect with our roots, and commit to keeping our culture alive even as we live far away from home. Today marks the 30th year of our Raising Day. Poumai Naga Tsüdoumai Me Bangalore was formed 30 years ago. On this day, the union celebrates God's faithfulness for these past 3 decades. It's a time to reflect with gratitude for the life of former leaders who selflessly contributed to bring Poumai Naga together. Today we celebrate how far we have come and look ahead with hope and unity. It is also a special occasion to welcome the freshers among us who have just arrived in the city and are stepping into a new chapter of their lives. Today gives them the space to introduce themselves and feel a sense of belonging within a familiar community. Let this day remind us of the strength in unity, the beauty of tradition, and the joy of shared beginnings. May our time together be meaningful, memorable, and full of warmth. Once again, a heartfelt welcome to each and every one of you. Let the Vedaoyu Niih cum Raising Day begin. To proceed on the program, we shall all rise to our feet and sing our Poumai anthem in the unity in the name of love. Let's all rise to our feet and sing our Poumai anthem. I request all of you to please sing the song. Graceful beginning to our event. May that spirit continue to guide us throughout the event. To invite the presence of God into our gathering, may I now request Father James Chin, SJ, to lead us in the invocation. Good morning, everyone. Before we offer ourselves in the hands of God, I would like to say a few words, especially for the students. You are stepping into an exciting chapter of your life. Believe in yourself, chase your dreams, and know that your community is rooting for you. And stay curious, stay bold, and remember, your potential is limitless. And for the community of Poumai Naga community over here celebrating 30 Raising Day and Freshers' Day here in Bangalore, I would like to wish the community, to the vibrant Bangalore community. Today, you are weaving a tapestry of strength, innovative, and warm. Keep supporting one another, fostering growth, and embracing the diversity that makes Bangalore so special. You are the heartbeat of this city, and your unity is the greatest power in the city. And for all of us, whether you are a student starting afresh or a community member, remember that every step forward is a step forward to a brighter future. Keep shining in Bangalore. And one more thing I want to say, learn as much as you can from Bangalore. Go beyond your culture. Don't limit yourself to your culture, but go beyond and learn something. Like, when you come to Bangalore, you are like carrying a piece of flower. When you go back, remember you have to carry a bouquet of flower from here. And that is my message to everyone who are present here. Let us pray. Let's close our eyes. Heavenly Father, as we celebrate Freshers' Day and the Raising Day of the Poumai community here in Bangalore, we come before you with gratitude and joy. And for the freshers, bless these new students with wisdom, courage, and the sense of belonging. Help them navigate this new chapter with confidence and find meaningful connection within our community. And for the rising student, guide those moving to the next stage of their journey. Grant them strength, perseverance, and clarity as they pursue their goals and dreams. And for all of us, may this day be a celebration of new beginnings, growth, and community. Fill our hearts with hope and our spirits with joy as we support one another in this journey. And also we ask you to bless this day as we celebrate 30 Raising Day and the Freshers' Day. Honoring the past and preserving our future is the theme that is fitting for each one of us. May we rooted in our culture, may we rooted in our studies, may we rooted in our dreams and visions that we have, so that we may always glorify you, and also you be our guide and protector. Whatever we do, whatever work we are assigned to, may we always glorify you, and we may always keep you as the center of our life, so that everything, when we get up, it begins with you in the daytime, and when we go to bed, it ends with you, Lord. So also bless this community here, coming with enthusiasm, searching for meaning in life, that whoever attend this Raising Day cum Freshers' Day, we may come to know more about one another, support one another, and share whatever we have in the coming days. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Thank you, Father James, for lifting our heart in prayer and setting the tone of grace. Moving on, I call upon Lamun Abaika, President, PNTMB, to deliver the presidential address and presentation. A very good afternoon to everyone present here. My utmost respect to our chief guest, Shri Mavio Joram, Special Invitee, Monitoring Committee, Ministry of Home Affairs, Government of India. Member, Lieutenant Governor of Delhi Committee for the Northeast, and Member, Northeast India Support and Monitoring Cell, constituted by the Government of NCT Delhi. My sincere respect to our guest of honor, Shri Rajesh Iyer, IFS, Joint Resident Commissioner and Liaison Officer, Government of Manipur. My respect to our special guest, Roveinai Poumai, Captain, Akasa Air, the first Naga lady pilot. Benjamin Warai, Senior System Operation Engineer, Wells Fargo. My deep appreciation to our founders, Mr. Pierre Winnie, Founding General Secretary, PNTMB. Mr. Zokmi Bumaji, Founding General Secretary, PNTMB. Pastor Reverend Dr. K. H. Winnie, Founding Members, PNTMB. To the President of NSUB and her team, MDB President and his team, Eastern Naga Students Union Director, sub-unit leaders and representatives, fathers and pastors, former presidents and elders of PNTMB, guest artists, media partners, our generous sponsors and donors, my fellow PNTMB executives, and to each one of you, my brothers and sisters, my heartfelt respect and gratitude. First of all, I thank God for blessing us with this beautiful day as we welcome our new brothers and sisters into the family and celebrate the 30th Vedaoyu Niih cum Raising Day here in this wonderful city of Bangalore. Indeed, it has been 30 years, a significant milestone in the journey of the PNTMB family. Today is not only a freshers' meet, but also a celebration of how far we have come together. As we celebrate under the theme Honoring Our Past, Preserving Our Future, this day is not only a celebration of our past achievements, but also a hopeful reminder of what lies ahead. It is a call to each of us, old and new, to take ownership of this legacy, to support one another, and to continue building a community that reflects the value we hold dear. Welcome each and everyone present here to our 30th Vedaoyu Niih cum Raising Day. Dear non-Poumai guests and invitees, please allow me to address a few words in my dialect. Rara ke suni rama kalo e ju kito kete wi ali te kini kito Poumai na Bangalore mo hai. Ko ve ali suni ve so ju pani. So te kini ito wi founders pa to kalo Poumai. Neto Bangalore hi ko ni ko ito Poumai hai ni te ali so pani mo share ni ko so pani ni ito Poumai hai. Unity ali. Ole ni, paso kuju ni, public to ni lo, mobile to ta ni ko, pani body ali. Ni pani ali state ale, ni smart hai, ni ko, founders ma to, kalo, pami be, ni to hai, chini to, shishi to hai, hai to ni be, kalo re founders ma to. So freshers ma to ni se welcome surai, jo hai, ni to hai officially, ni to yang jam ni family ni se welcome su ni be. Ni to hai, hai, ni hai, Poumai family, Poumai kata le ko ni Poumai. Ni to hai ba ko ni ba ni hai, Poumai ba su, lai to father studies da ko, ko bi ko, ata ni to hai surai, pani, ni to Poumai ko hai, lai to ki hai. Ju ke lu se ju freshers ma to ni sa Poumai. Lai ke sa, ki lu na ni ko pa ni Poumai community ali, ko ni lu jomo, sa ko program ta Poumai church ta hi ni mo, ti ti jo hai, lai lu, lai lu, sa ke ti mo ni, Poumai le lu ju hai, lai ka jo ali lai. Tela ju hai, freshers ma to ni Vedaoyu Niih hai, ni to hai, Bangalore hi pulare, ni to Poumai community hi ni so group is ni to hi pora. Asa te pe ni to te ni hai ni to ko plan ni to ni di ni chi ni ju, so kata ni to ni chi pa kata ni to pa hum re. Bangalore ya ka ni hai Bangalore hi hai ki pure. Once again, welcome to our 30th Vedaoyu Niih Raising Day, and thank you for being a part of this meaningful celebration. Now we shall have the time of presentation. Firstly, I call upon our chief guest, Shri Joram Maivio, Monitoring Committee, Ministry of Home Affairs, Government of India, member, Lieutenant Governor of Delhi, Committee for the Northeast. He is also a member of Northeast India Support and Monitoring Cell, constituted by Government of NTC Delhi. Secondly, I call upon our guest of honor, Shri Rajesh A.M., IFS. He is a Joint Commissioner and Liaison Officer, Government of Manipur. He was earlier posted as the DCF, Senapati Forest Division. First Naga lady pilot, the first Naga woman pilot from Manipur. Roveinai Poumai achieved her dreams by making way through a highly male-dominated society. She became the first woman from Poumai community to have obtained the pilot's license. Next, we have Benjamin Mara, special invitee. He is a Senior System Operation Engineer at Wells Fargo, a leading global financial service company. Next, we have our guest artist, Zukhu Titus, a celebrated artist known for his soulful voice and captivating performance, especially for women's athletes. Balik wifi ni tabai ka? Specialist in women's Wifi ni tabai ka? Acha. Connection loss tabai di.